La desnutrición puede debilitar el cuerpo y afectar la salud. Fíjate en señales como pérdida de peso, cansancio frecuente, piel seca, cabello quebradizo o uñas frágiles. Si notas alguno de estos síntomas, es importante buscar orientación y mejorar la alimentación para cuidar tu bienestar. EPSI Anas Wayuu, acompañándote en el cuidado de la salud. Vigilado Supersalud. Tü jamaamaakat aawain, jalia jia saa'in. Tü e'irukuukat, che'ojaasü anainjatüin tü eküütkat süpüla anainjanain waya wane'ewai wakua. Piirakaapa sümüin müinka ashakajaale paawain, otta piirakaale sümüin müin mapüsakai paa'in waneepia, otta josole pütapa'a, aja'ttüin pu'wala, otta sijituule pu'wala, otta müsia püpato'u awajaayaa müsüirua wane'ewai sükua. Piirakaale sümüin wane'ewai sükua tüü, che'ojaasü püchajainjachin wane akaaliijünaa. Pürütkaapa ana pütüma piküin, otta pürütkaapa pi'raje'erapa sulu'u tü e'raje'erüle pejekat pünain. Sünüiki müin tü EPSI kat Anas Wayuu, eesü waneepia mma süpüla anainjachin pia. Anajüna otta sütüma tü alijuna atüjasükat püpüleerua anaa.